Талун республикаса опера да балет сценаын Россияса премьера. Видзӧдысьяс донъяласны «Снежная королева». Радейтана мойд воас сьӧлӧм вылас и челядь, и верстьӧяслы. Кыдзи артмис сійӧс пуктыны, висьталас Наталья Муравьёва. Челядьдырся мойд пиӧ пыравны балетса артистъяс чуксалӧны видзӧдысьясӧс медводдза здуксянь. Лымъя королева пышйӧдіс Кайӧс да вайис аслас йиа дворечӧ. Шӧр партиясӧ ворсӧ прима-балерина Наталья Супрун. Сійӧ висьталӧ, сылӧн амплуа — шань да рам геройяс, а тані дзик мӧдарӧ. Сложность была в том, что мне надо передавать характер закрытым ртом, то есть без улыбки. Меным коліс петкӧдлыны характерсӧ тупкӧса вомӧн, нюмъявтӧг. Та вӧсна кыдзкӧ ковмис тайӧс петкӧдлыны синъясӧн. Постановщиклӧн аслыссикас мӧвп: петкӧдлыны Лымъя королеваӧс абу сӧмын скӧр мортӧн, но и гӧгӧрвоӧдны, мыйла век жӧ лэдзис Кайӧс. Репетиция вылын Наталья выль костюмтӧм на. Художник серпасалӧ медбӧръя визьторъяс. Театрлӧн художник кӧсйӧ аддзыны костюм вылын ичӧтик кристаллъяс. Та вӧсна ковмис судзӧдны да вежны фурнитура. Свет будет играть определённым образом. Медым юграліс аслыссикас ногӧн, мед петкӧдлыны характерсӧ: овлӧ кӧдзыдӧн, сэсся шоныдджыкӧн югзьӧ. Та вӧсна и татшӧм мича дона изторъяс. Классическӧй балетын ворсӧны и морт кузьта аканьяс. Йиа великанъяс вӧчисны пенопластысь да лыжи бедьясысь. Тадзи мӧвпыштіс постановщик. Йӧктӧмыс абу традиционнӧй, а уна сикас. Медым сцена вылын артмис збыль мойд, постановщик думыштіс весиг авантюра. Я бы сказал, что это авторский балет, поскольку здесь синтезировано всё. Ме ногӧн кӧ, тайӧ авторскӧй балет, тані унатор ӧтлаалӧма. Менам хореография абу сӧмын классика. Тайӧ синтез: босьтан ӧтилаысь, мӧдлаысь и артмӧ татшӧм йӧктӧм. Шыладтӧг ӧтувъя серпас оз артмы, буретш сы вылын и кутчысьӧ ставыс. «Лымъя королева» балет гижис Туомас Кантелинен. Миян театрлӧн композиторкӧд тайӧ мӧд нин удж. Тадз сцена вылын муніс «Русалочка». Ӧні шыладсӧ ковмис вежыштны. Туомас гижӧ партитура, кӧні уна ударнӧй инструмент. Балетын тайӧ шоча овлӧ. Важно к чему-то прицепиться, знаете, к какой-то красивой мелодии, к какому-то красивому образу. Колӧ пысасьны кутшӧмкӧ мичаник шыладӧ. Меным кажитчӧ, Туомаслӧн музыка. Быд персонаж сылӧн тыдалана. Шуам, петӧ Лымъя королева, и ми гӧгӧрвоам тайӧс буретш шылад сертиыс. Премьера дасьтісны некымын тӧлысь. Тайӧ каднас овліс унатор. Висьмывлісны, доймавлісны артистъяс, но ӧні ставыс дась. Сыктывкарсаяс да гӧсьтъяс аддзывласны премьерасӧ декабрь 15-ӧд, 16-ӧд да 17-ӧд лунъясӧ, а сідзжӧ Рӧштво, январь 7-ӧд лунӧ. Наталья Муравьёва, Екатерина Родина, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.